Aka willjta alwaxa wakichäwisampi sarantakipuniñani, Bolivia TV uñtaniri jurata marka markachirinaka. Sapürjamawa markachirinakaru, yatxatatanakaru, qillqt'irinakaru, wayna tawaqunakaru wakichäwir katuqäwixa utjaraki. Ukhamapinwa jichhüruxa mä jawillt'ata jilawa purt'aniraki. Kunatixa aka phaxsina jutiripa 15 uru, aka willka kuti phaxsita jalaqkipanxa, q'ixu q'ixur amtäwi, ukhamaraki illapa, aka q'ixu q'ix phunchäwir amtäwi utjawayani. Castellano arunxa jistanwa Fiesta de Rayos sasina. Uka tuqiwa aruskipt'awayañäni kunjamasa aka saräwixa, kawkhanakansa amtapxi, kuna amtampisa amtapxi, uka tuqi qhanañcht'añataki. Jiwasampi jikxatasiwa jilata Aurelio Chura, jupaxa yatxatiri, qillqt'iri, yatichirirakiwa. Jilata Aurelio, walikpuni wakichäwir purt'antaxa, arunt'asiñäniya aka alwana markachirinakampi. Jallalla jilata Edwin, ukhamaraki taqi marka markachirinaka, jila kullakanaka. Wali wakiskiriwa, kunalaykutixa akaxa illapa tata, tata illapa, mama illapa sisnawa. Ukaru phunchäwi purt'aniwayi taqi markanakansa, sañäni kaysa Ururu markana, ukhamaraki aksa Waki markana, wali jach'a uñt'ata, ¿no? Markanakan ukan apasiwayi, kaysa Santiago de Oje uksana, kaysa Qamat'a marka uksa, Muñecas uksana, ukhamaraki taqi markanakanwa amtawayapxi, jichha urunakkamasa jilata, uka phunchäwixa irptasiskiw nayraqata, ¿no? Ya, sartayataskiw, ¿no? Sartayataskiw. Wali wakiskiriw kunalaykutixa q'ixu q'ixu saraktanwa, tata illapa, illapa ukawa sutipaxa. Ukasti jiwasan amuyusataki, jilata Edwin, wali wakiskiriw kunati jupapi jakañ, jakäwi utjayixa aka pachanxa, ukhamwa nayrja achilanakasaxa arsupxiritayna, ¿no? Ya. Tata, chacha, tata rayo, ukhamaraki warmi rayo, ukham pä rayo utjixsipi, ukat ukapi ukaxa aka jakäwi utjayixa aka pachanxa, ukatpi jupanakax wali nayra achilanakasax jichha pachkamasa wali uñt'ataski, ukhamaraki wali yupaychataski sisnaw, ¿no? Wali yäqt'ata ukham rayo. Jilata Aurelio, ¿kunjamsa nayra pachaxa awki taykanaka, jiwasana jiliri yatxatatanakaxa uñt'apxäna aka rayo juparuxa, kunamsa rayox yanapt'äna mä ayllurusa, mä suyurusa? Walikiwa, nayrja achilanakasaxa, awichunakasaxa walpin yäqt'apxiritaynax rayorux, illaparu. Kunata, mä jach'a, rayoxa pä kastat amuyt'sna, akham sisnaw kunas rayox, ¿no? Kunas rayox jiwasataki sisnaxa. Rayoxa jiwasan arxatirisapi. Maya. Ukhamaraki thakinchiriraki, thaki saranak phuqhayiri, ¿no? Sañäni ukhamaxa, rayoxa protector, ukhamaraki justiciero. Ukham. Ukaw rayo jiwasan markanakasataki, ¿no? Protector, ukhamarak justiciero. Jupawa jiwasat arxatistu. Kuna jan walt'äwinakas utjixa, tata rayorupi achikt'asix, mama rayor achikt'asi. Kunüruy lunesat sabatkam sañäni, kunür rayo wakixchi yanapt'amayiñataki, ukaru chikancht'asipxi, ¿no? Jach'a, jisk'a, wawanaka, achilanaka sarawayapxi, rayonakat mayt'asiwayapxi. Yanapt'itay sasin. Tata rayoxa yanapt'awayi, ¿no? Ukapi arxatstu, jiwasan arxatirisa. Jilir arxatirisa ukaxa, rayo ukax, jilir arxatiri. Jichha maysaxa saraksnawa, rayoxa thaki phuqhayiri, kamachinaka, pachan kamachinaka phuqhayiri, ukhamarakitaynapi, ukat justiciero. Kawkir jaqinakata jan wal sartki, chachas, warmis jan wal sartki kunasa, entonces ukaruxa churt'araki, ¿no? Ukaxa, sañänixa, mä pena uskurakix, mä juchañcharaki. Ukax justiciero. Ukatpi wali respeto utjiritaynaxa illaparux, ¿no? Markanakasa. Qillqatanakax utjiw, jilata Edwin, sañäni, janiw aka rayor, aka phunchäwi amtañax jichhakïkiti, kawqha waranqa, waranqa maranakatpacha ukaxa irptatäpacha. Kunalaykutix qillqatanakanxa, sañäni, cronistas jupanakax qillqt'awayapxixa, mä tataru sisnaxa, Santa Cruz Pachacuti, ¿no? Sallqamaywa. Ukaxa Dios Waruchirïsu mä qillqatapa uñsti, ukanpi jupaxa khaysa Perú markan wali suma yatintataynax kunjamas mä markanxa rayorux yupaychapxiritayna. Janiw ukax mayurukïkatapati, janiw ukax 25 de julio jichha jutkan ukurukïkatapatix. Jan ukasti mä kimsür faltkipan, sañäni, jan ukax yasta pasakipki, 25 pasakipki, ukham mä semanpachaw, ukham wal phunchäwi irptapxiritapan, ukham si uka qillqatanakanxa, ¿no? Entonces, ukaxa jichhürunakamaxa irptatakiskiw, jilata. Ukhamaw, ukhamaw jilata Aurelio. Wali wakiskiriw markachirak uka tuqi yatxataña, niyawa sawaystu, kunjamasa aka rayux yanapi, ayllunakana, suyunakanxa, kunjama uñjatasa, kuna maranakatpachasa amtapxtan, uka tuqiwa qhanañcht'asktu aka alwanx. Yamakisa, jilïr achachilanak awichunakax sirinpi, rayo jutichi, kunatixa, janiwa kuwawjanakan sayapxätat, thuqhatasipkarakirïstam sasinsa, janiw luqapxätat sasinsa, ixwt'asiñ yatipxapunirïnaw jilata Aurelio. Ukhamapini, akham amt'aysta jilata Edwin, sarakiñan akham. Kunats wali wakiskirix rayur amtasiña, tata illapat amtasiña, kunats wali wakiskiri, kunatix jupax, tata rayo jutixa, jallumpi jutixa, um warxat'aniwayix, uka um warxat'atapampixa, ya, uraqirupi wali suma ch'amanchawayi, juqhust'awayi, ukat achunaka utjarakix, nos provee de alimentos, ukapi jiwasarux manq'añ churarakistu. Juparakiw jakañ utjayaraki, juparakiw manq'añ churarakistu. Wali yäqatapini, jani patanakan sawkasksnatix rayotxa, ¿no? Rayonakan jani jalnaqañat sapxi, janirakiw kawkha rayo puritanakarus uka patanaks chillqakipañat, janirakiw chhuxxatañasi, ukham wali yäqatapini, jani cualquier lugar rayo. Axsaratapuni, ¿no? O, axsaratapini, porque respeto utjix. Nayraxa uka utjänx, jilïr tatarus, jilïr mamarus respeto utjänx, ukhamarak tata rayonakarus respeto utjänx, kuna uma jalsunakarus respeto utjänx, jichhapachanakan ukapi mäkita wali mayjt'atax ukat. Jupaw jakaw utjayi, juparakiw thak sarantayi suma, thakincharakstu, juparakiw manq'añatakis churarakistu, ch'amancharak uraqiru, ¿no? Jallu apanis. Uka tuqitxa, tata rayupi wali wakiskiri jiwasan markasan, ukat wali respeto utjiritaynax tata illapanakaru. Ukham. Puriskiwa jilata Aurelio, aka kunatixa rayuni purit jaqixa yatiriptiriw sasin sarst'awix utjarakiw, uka tuqita mä juk'ita arst'araksna. Ukax wali wakiskiriw jilata, akham sañ munta, pä rayo utji siw, ¿no? Hermano Edwin, ¿no? Pä rayo utji, chacha warmi, ¿no? Warmi rayoxa aka 16 de julio, jichhaxa, Carmen fiestaw sapxi, ¿no? Ukax pasawayxi, ukax warmi rayo. Jichhaxa chacha rayorupi purisktanx 25 de julio, ukat. Ya. Jichhaxa sarakiwa, jilïr amawtanakas, yatirinakasax sapxiwa. Markanakasanx yatisipxarakiw ukax taqinis, uka chuymapankaskiwa. Sapa wawax yurixa, rayunipuniw yuriway sipï. Imillitapas, yuqallitupas, rayunipuniw yuriway. Ukatxa pusikast rayo utji siw, ¿no? Chacha rayonaka, pusikast warmi rayorakiw utji. Jiwasaxa chimputaxtanpi, kawkïr rayo, kawkïrxa jiwasan rayosachi, kawkïr jiwasan chimpusachi, ukham, ¿no? Entonces, ukax colonialmente jichhax mayjt'ataxi, jani ukham aymarat kunati illapan sutipaki ukax sataxtan, ukax Santiago, San Felipe, ukham sutinakas sutinchataxix, ¿no? Espiritata sap ukham, ukham pusi, ukat warmi rayot ukhamarak. Entonces, sapa maynix rayunipuniw yuriwaytan, uka rayosax siwa, kunas aka jakawisan phuqañasa, kuns jiwasax lurañasa. Jaqir yanapt'iriñasa, marka irptiriñasa, jaqir qullt'iriñasa, kunas jiwasan thakisax. Uka thakispi jiwasa phuqañasax. Awispax jani phuqtanti, ¿no? Jani phuqtanti. Yaqhipanaka yuripxixa, jisk'a wawitanaka yuripxixa, pä sunaqin, yaqhipanaka, jan ukax kayullanakas, jan kunaymana utjaspa, chimputanaka, wawanaka yurix. Ukat yast jilatat, jilatat, jani phuqkitix. Jan ukax awktaykas, rayun purit awktaykas, ispasiripas, digamos, mä tiyax sañanaxa. Jani phuqkitix, jani amtaskit pachanakat. Wawapaxa, janiraki amtkarakitix. Wawapaxa, digamos, suxtallupasa, pä sunaqipas, janiraki amtkit. Entonces, kunas ukan utjixa, tata rayupi ukana thakinchix, ¿no? Tata rayu uka justiciero chixay uka thakinchix, ¿no? Rayumpi churt'awayxi, jumax phuqañamaw. Phuqañamaw jumax, mä cargo tuktam siskaspas ukham phuqañamaw. ¿No? Janiw kaskit, janiw yäqkit. Larusi, ay, kunarakipach ukas, janiraki jiwaykis, pero jakti qhipanxa, churt'arakiw, utaru purix rayux, uywaparu purix ukax saskixa, phuqam. Phuqanita, phuqanita, ukatraki, ukatraki saski, ukax ukata saski, amtayaski. Rayu purixa, mä jaqiru. Jani jiwkitixa, uka sañ munxixa, phuqitay jumaxa, yuriwaystaxay nayan serviriñamataki, nayan thakix jumaxa aka masinakamaruxa yatichañamataki, ukatakiw jumax yurtax phuqamay, ukapi rayu purix, ukat rayun purit jaqixa, irptañapapuniya. Irpta, janiti irptkanixa, wawanakapas, allchhinakapas t'aqisiskakini. T'aqisiskakini, awisaxa, jan waliwa yuriwayxi hospitalanakana, janiw irnaqaws jikxatkiti, usuñat jan mischhur jaqinakax sarnaqaski, ukhamaxipi ukaxa, jani phuqkitix kunäkiti phuqañapax. Ukapuniskiwa, marka markachirak ukhamaxa yäqapxapuniñäni, jiwasana saräwinakasaxa, askirjamawa p'arxtayaskistu, achachilanakarus ist'apxapuniñäni, ukhamata amuykipasiñataki, jiwasax kunjama sarnaqasktan, kunatsa jan yawkanakarus yäqasktan uka tuqixa, wali wakiskiriwa uñakipaña marka markachiraka. Aka q'ixu q'ixu ukhamaraki uka kunatixa illaparu amtkasinxa tata Santiago sasinay, akürunakanxa phunchhawinakan amtapxanix, ayllunakan suyunakanwa aksar aksar thuquntawayapxani jilata Aurelio. Kawkhanakansa aka phunchhawinakax apasi? Sakiñäni, aka La Paz markanxa, waki markanpi wali jach'a wak'a ukankaskix, ¿no? Jach'a rayo, tata rayo ukankaski, jichhaxa, ukax iglesiar mantsnax ukanxa, mä apóstol, ukaki ukanaw tata, ¿no? Ukat uka apóstol, ukaki, caballo lat'xatata, ukham ukan sayka, ukaruki jaqix purix, ukatxa ukankipi wak'ax, ¿no? Tata rayo ukanki. Ukatxa ukanxa thuqt'awayapxixa, jilpachax Morenada, uka markachirinakax sapxi, ¿no? Mä mara saraskayätxa, sapxiw janipiniw kuna yaqha thuqurs munkit tata rayox, Morenadapiniw thuquntañax si, Morenadapiniw si, janiw yaqha thuquwinakax ukan jak'achaskaspatix si, Morenadapini iyawsix si, ukham, ¿no? Ukatxa kaysa Santiago de Oje uksan amtapxarakiw siwa, kaysa Oruro markanxa, wali jach'a ch'amani rayo, tata Bombori sapxiwa, uksan ukhamaraki. Kaysa Qamat'a, kaysa norte de La Paz sisnawa, uksanxa Qamat'a, uksanwa wali amtapxaraki, walpiniwa, uka phunchhawix wali jach'apini amtasiwaya Qamat'a markana. Nan markaxa uksanxa Vitocota satawa, Vitocota sisnawa ukan mä lugaraxa, ukanxa ukhamaraki. Taqi tuqunwa, jilata, tata rayor ukaxa phunchhawix amtasiski, ¿no? Pero, kunjamtix jumas sistaxa, apóstol Santiago. Ukham apxatatäxi. Ukax kunats ukhamaxa, jilata, ukax qhanañcht'añäni mawk'ita, kunatixa colonia tiemponxa, aka yaqha anqax jaqinakaxa ch'amamp mantanis jupanakaxa q'alpi jiwasan saranakasa imxatañ munapxix, ¿no? Encubrimiento ukham, ¿no? Encubrimiento. Jichhax markanakasax kamachis? Janiy qunqasksnatix, porque jiwasaxa rayot jutiristanxay, rayonistanxay sapa maynis. Kamachis markanakasaxa? Jupanakaxa amt'apxixa, ya. Iyawsksnas ukham iyawsañäni, pero chuymasanxa tata rayor illaparuw jiwasax yupaychaskañäni, jupampiw jiwasax chikanchaskañäni. Hay una especie de resistencia, ukhama, ¿no? Mimetización sisnaw, ¿no? Ukhamaw markanakasanxa jakaski. Janiw aka 25 de juliokit, jan uka yaqha phunchhawinakas ukhamarakiw. Patatxa apxatataxa católico ukampi, santump apxatat, manqhansti jiwasan wak'anakasaw ukankaski. Ukarupi ch'allt'asisktan ukampi, jilir achilanakaxa ña umxatatakixa ukax parlxapxix, kunakitax kan aka wak'a achachila, achach awichito, cha mayt'asipxix. A veces k'umar chuymanïkasaxa janikipi kamskaraktansa, ukapi, ukhamaski chiqpach arusanxa ukax, jiwasan wak'anakasaw ukankaskix, ukaruw yupaychaskixla. Ukhampuniskiw, marka markachirinakanas jumanakaxa uñtasiripksta, ukhamaxa aski amuyumpikipuni, uka phunchhawinakan chikañcht'asipxañäni, tata rayoruxa aski kuna lurawinakampi amtawayapxañäni. Janixaya, yaqhaxa yaqhaña q'ixu q'ixuchixay, janiw juparuxa phiskasksnas kunasa sasinsa, aksa wakichäwitpacha satätapxaraktawa. Jilata Aurelio, aka niyaw mayjt'ata aka phunchhawinakax saskayätanwa, uka tuqita, mawk'ita, sullkanakar, waynanakaru, yatiqirinakaru, ixt'awayañanaka alwana. Kunjamtix jumas siskayätaxa, taqiniti jisk'at hasta jilïrkama, yäqt'awaysna, pachan saranakap phuqt'awaysna, chuymasar irptsna, lurawisamp qhanstaysnaxa, wali kusapinispa uka uraqin. Janiw aka Bolivia Qullasuyunax, jan uka aka uraqpachanxa, askirjamaw sartawaysna. Ukaw jan, jilata Edwin, chiqpachansa jan utjkiti. Janiw chuymatpacha yäqt'awayktanti rayonakasar. Tata rayonakasar, mama, janiw yäqt'awayktanti. Awispaxa, thuqunt'irix sarapxaktanwa, sañänixa marat k'uchirt'asiñ, jiwas k'uchirt'asiñataki. Janiw tata rayo, mama rayo jikist'iri, jupata kuna p'amp'ach mayt'asiris, jan ukaxa jiwas thuqunt'añ, jiwasan disfrute individual sisna, ukhamanki sarantata, ukax janiw walikit, jilanaka. Chiqpachansa, kutt'añäni markanakasaru, chikañcht'asipxañäni tata rayonakampi, mama rayonakasampi, ukhamata kamachinakapsa phuqhapxarakiñäni, ukaw anchhit wakisi, pachan saranakapjar sartañäni, taqi aka uraqin jakirinakarusa yäqt'apxañäni, chikañcht'asipxañäni, ukhaxa taqi kunas saraskaspaw. Ukhama ixt'awaysna, jilata Edwin, walik jumasta aksa programa uksatsti irptaskarakta, akhamanak amuyunakampi, jila masinakasasti, ist'asisa ukham jupanakax amuyt'apxarakispa, aruskipt'apxarakispa utamanqhansa, markansa, ayllunsa ukhamata, nayraqatar sartaskañataki. Sartaskakiñäni, ukhamax jallallakïpxaray, marka markachinaka, nayraru sartayasipkakiñäni saräwinakasa, arsuwinakasa, ukhamata sullkanakaru arxtayaskakiñataki, marka markachinaka. Ukhamarurakiw aka wakichaw tukuyañäni, nanakampixa yaqha urukamaya, jikisiñkama.